Matendaa kwosa na ũito, at least kũsũvĩa o andũ maitũ. Kana andũ maitũ komakĩte ithekanĩ sya nyamũ. Nĩvo ngweta ĩ, nĩvo ngwasimba tũnaĩ na mũndũ ũyũ mũtũai. Ekalile po kĩvĩle, ekalile. Ndio. Na anoka kuma ũtatũseũvĩsya ĩ. Tio mbeve tũũkũna. Ai, si ndio. Ena thĩna. Na tele kwĩtha tia tindi 2025 tiangewa ya andũ meũthĩnwa nĩ nzou. Ĩ. Makueni na Kitui. Ndio na kĩla kyananga na kĩwoni. Yeah. Sya kĩla kwiso kumwa yu katikati wa ene nthĩ ikuwa. Ikuwe pinda. Pindo tethya sietie wana iko ene nthĩ mama malũka tene, ĩ, syana ithi sukulu no sukulu. Mũisyo. Imagine. Syana ile ngilikile class-inĩ six. Nisomie. Kwani mwe wĩa wa KWS wĩthane mwao, maofisa ma KWS wĩa wo wĩthane mwao. Malĩva mathĩtĩka isu nĩ mbanga, malĩtĩka mbanga ũndũ kwa kana ama kimu kasema mokosha. Twĩza kuwa mainena makasya nĩ resources matena syo sya ũsia nzui, nĩ resources matena syo sya ũlũngya nzui, kana nĩ chao. Tena mo atongoi maitũ ĩthĩa eta meũkilia. Ĩ. Pinya mũno kwĩzaga mũtongoi kũnenenge wanzo. Mathaa makilĩtie tu. Pale kwĩthwa maseũvĩtye mĩao, bills ikatwawa ikatebulwa nthĩnĩ wa mbunge. Ĩ. Sya kũteimu. Either KWS, kana ene nthĩ. Kana ene nthĩ. Ona mbunge ici amiti ukona sino siki ukalia kaindura kwisia sya. Ndio zibe na zinga lego sia Kitui East. Ĩ. Nzou nyanya. Na sino keyo. Na kizio juke syana sya school, yu school. Yeah. Nzou yethe yakana nĩ kwanga nĩ keukwa. Ya, tikatiwa yite yambe ya kula mia ĩ. Nĩsyanangĩte. Kwandavya na mbua nĩ sili kaliu ila pala uwe na kawe kwatu. Yana. Yananga na vandũ na usiesila u. Ĩ. Tenda sia wĩa mũthũku. Na oya ya ngewa na oya sia indi tia iwamba na ngeambe unumbo sia liu nĩ kwa chandwene. Ikula miaka 5. Ayo kuilie we, na mũnda kuyuka. Uko wa mwa minto nincho. So, ambunge maitũ mũno mũno mokamba ĩ. Ĩ. Nĩ mũtonya yu mwasyoka mbunge na tũkew'a makũlyo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa KWS. Yes. Kindly na nĩ KWS nĩ kana tuelewe nĩ kyaũ kyo kĩla kĩthaa na thĩna. Na mũno mũno na yu mbei nene wĩ speaker wa Makuole Mbilo, na cia andũ ama KWS ila na mũciamba, mailite kuma malipoti ya kwa mũjumbe. Kwa mũjumbe nĩ mailite kwĩmba wa mbee. Kwamba watiania na kiu. Yes. So pepe na thĩna. Mũnene. Nĩ thĩna nĩ tũtwinĩte ĩvinda yĩasa. Nĩ mũnene. Nĩsyũwaĩte andũ, nĩsietete andũ wasyo, but maũmĩsye, tũtwinĩko vatĩkĩlũkĩende. Matwĩkĩte ũvindya. Teke ũtinde ũneenea kĩndũ kĩmwe. Na kaĩlĩ, yoawa, ũyĩthĩa, nĩ mowa na mwe. Nĩ mowa, Serikali kuonania mayo mayo. Ĩ. So, KWS, nzou nyanya. Sikuoya ngalĩko sya Katumbi na Malwini, enda umalalane Kitui East. Nzou isu ivetangwe katikati wa ene nthĩ. Asi. Sikote matelemelya thayũ na yeko manange syĩndũ sila syĩ mũndani. Kana kisa ki